Rom mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot, bung 7-na. Kichênna kipat etsakna. Suapite haw, dan hete kiang ah thugen ka hi ziakin mihing chung ah dan in a dam sungsia thu a nei dan hi la he puau em? Numei pawsal nei chu a dam sungsia a pawsal neina dan ah chun kân in a um tai. Himaleh, a pawsal a thi leh vang pawsal neina dan ah kipat chun thadaw ahi tai. Ahi'n, ama chun a pawsal a dam sung in pawsal dang va nei taleh, ama chu âng kawm hi'ntin; himaleh, pawsal thi ta ahi chun zia dan ah chun kikân talo ahi ziakin, midang kichênpi ziang leh le âng kawm ti thei ahi ta puai. Zia gual ah chun, ka suapite haw, nang uh hi Khrista taksa ah chun dan thisan ah um la hi tau a, Pathian â ding ah chisuantu i hung hi theina ding un, thina kipat ah thokit ngei chu kichênpi la hi tau ahi. Taksa ah i um lai ua khan, dan ah um zing gitlonate chun ei hun thunun thei sek in, thina ding lam ah chisuantu hi dingin i taksa bâkteu chu ei mat piak sek ahi. Himaleh, tu'hin chu thagau ah hinna thak nuai ah suakte i hi zawk theina ding ua, ei tutâng pen ah kipat thi ta in, lekha zik lui gual bep hilo in, dan ah kipat in thadaw in i um tau hi. Dan leh gitlona. Bang i gen ta ding um le? Dan chu gitlona a hem? Hilo e, dan zia ka het hilo leh gitlona chu a la helo ding ka hi. Dan in, eng kin, tilo leh, enna chu bang hem helo ding ka hi. Gitlo chun thupiakte hi lemchâng a mang in, keima hin enna chitin a hun mu umsak hi. Dan panglo ah chun gitlona chu a thi a la hi ngal a. Tu ma lam in dan lo in ka la hing a, himaleh thupiak chu a hung um phat chun gitlona chu chawthaw in a hung um a, keima chu ka thi ta ahi. Hinna ding ah thupiak chu thina ding ahi ti ka la he zaw tai. Gitlo chun zia thupiak chu lemchâng a mang ah ei hun thêm a, zia chu mang in ei that tai. Ziaziakchun, dan chu a thiangtho a, thupiak chule a thiangtho a, a dik a, a pha ahi. Ahileh, thilpha chu kei â dingin thina hung hi ta mai a hem? Hilo e, gitlona chu kei â dingin thina a hung hi zaw ta ahi. Tichun, gilo chu gitlona ahi ti a kilatna dingin thilpha chu mang in ei that ta ahi. Thupiak ziakin gitlo chu gitlona thupi tak a hung hi theina dingin. Mihing sunglam ah kituaklona. Dan chu thagau lam thil ahi ti i hiu a, himaleh, keima hi taksa mi, gitlona nuai ah khotdawsa ka la hi tai. Ka thil hite hi a ngaina ka he puai. Ka thil hi nop lam chu ka hi ngai puai. Ka huat lam tak chu ka hi zaw sek hi. Ka hi nop lo lam ka hi sek chun dan chu a phai ti a pompi ka hi. Ziaziakchun, zia thil hi saktu chu keima kha ka hi ta pua'n, himaleh, gitlona keima chêng chu ahi zaw sek hi. Keima a hin, zia chu ka taksa a hin ka tina ahi. Thilpha chu a um puai ti ka hi. Keima a hin thilpha hi nopna chu a um a, himaleh, a pha chu ka hi thei sek puai. Phatna ding ah bawl ka nopte chu bawl sek lo in, a diklo bawl ka nop lo haw chu ka bawl zaw sek a. Tu'hin ka nop lo lam chu bawl sek ka hi chun, keima hi talo in, gitlona keima sêmtu chun a bawl zaw sek ahi. Ahi'n, zia dan hi ka hun he tai. Thilpha bawl ka nop lai in phatlona a hung um sek hi. Ka mihing sunglam ah hin Pathian dan zui ka thanoppi ma ma sek a, himaleh, ka taksa bâkte ah hin dan chuam dang a um hi ti ka hi. Zia chun ka lungthim ah dan chu a do a, ka taksa bâkte gitlona dan umte kiang in suak in ei pui sek ahi. Aw, mi genthei ka hina lawm lawm e, zia thina taksa kipat hin kua'n ei hukdok ding ahi tam? Jesu Khrista, i Lalpau zal ah chun Pathian kiang in kipâk thu ka gen ahi. Tichun, keima lungthim sunglam ah chun Pathian dan in na ka sêm a, himaleh, taksa lam ah chun gitlona dan in ka sêm ahi.